Exodus sopwun 4 wokisin fik me... 31, omusano. Exodus sopwun 4 wokisin 31. That's better. Okay. Iwe ita apasa, era iwe ra nuku, nge nupwen ra rong pwe ewe Samon mi Napanap a aua ekkewe aramasen Israel o kuna ar riaffou, ra chapetiw o fen ngeni Kot. So Moses has just come to Egypt, and now he's already met with the Israelites, and now he's going to see Pharaoh. He's come back from seeing Pharaoh. And Exodus chapter 5, verse 3 and 4, then they said, "The God of the Hebrews has met with us. Please let us go a 3 days' journey into the wilderness that we may sacrifice to the Lord our God. Otherwise, he will fall..." I'm sorry, let me back up. Verses 1 and 2. And afterward, Moses and Aaron came and said to Pharaoh, "Thus says the Lord, the God of Israel, 'Let my people go, that they may celebrate a feast to me in the wilderness.'" But Pharaoh said, "Who is the Lord that I should obey his voice to let Israel go? I do not know the Lord, and besides, I will not let Israel go." And I apologize, I didn't put that part in Chuukese. Yeah, it's fine. It's fine. Here, I'll back up. Yep. Iwe non Exodus sopwun 5, era wokisin 1 ngeni 2, era Moses me Aaron ra chuto ngeni Farao, ewe kingen Isip, ra apasa ngeni nge ewe Samon Kot a mochen pwe kopwe nikitano noun kewe aramas pwe repwe tongeni tonong non ewe fonupon, iwe ra awora ar kewe asoren kek me ar iotek ngeni Kot. Nge era Farao a fakkun ese pwapwaiti met ewe ra feito fan itan, iwe a kapas eis ngeni: "Ita kan ion, menni ena Samon oua feito pwe oupwe kapas ngeniei fan itan? Usap tongeni upwe nikitano ekkei chon Israel." Then they said, "The God of the Hebrews has met with us. Please let us go a 3 days' journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Otherwise, he will fall upon us with the pestilence or with the sword." But the king of Egypt said to them, "Moses and Aaron, why do you draw the people away from their work? Get back to your labors." Iwe, ra ponueni, "An chon Ipru Kot a churikem. Kose mochen mut ngenikem pwe am aipwe seino non fonuapo non ukukun 3 ran, pwe aipwe asor ngeni am we Kot, ewe Samon mi Napanap, pwe esap apwungukem ren matter ika maun." Nge ewe kingen Isip a ureni Moses me Aaron, "Pwata oua mochen uweano ekkewe aramas seni ar angang weires? Oupwe feino fori ami angang." Again, Pharaoh said, "Look, the people of the land are now many, and you would have them cease their labors." Iwe era Farao a pwan soposopono me ereni Moses me Aaron, "Nengeni, ekkewe aramas ra kon chommong seni chon Isip, nge ami oua mochen aukuretiw seni ar angang?" It's very interesting that Pharaoh accuses Moses and Aaron of having the people cease their labor, stopping to work. Era Farao e esita ika epita Moses me Aaron ren ar awora ekkewe chon Israel ren ar ewe angang non Egypt. So Ellen White says in the book Patriarchs and Prophets that there was a revival of Sabbath keeping when Moses and Aaron began to call the people to go out of Egypt. Iwe era, anon ewe fefin Ellen G. White, era ika mi wor eu, ifan, revival ika pwan eu pochokun sefan an ekkewe chon Israel ar pin ngeni Kot non ewe ranin Sapat, nupwen Moses a niwito rer, ir me Aaron ra feito rer. I know that some churches today are teaching that the Sabbath wasn't kept until the time that God gave Moses the Ten Commandments. But I think we understand plainly that the commandment actually says to remember the seventh day Sabbath, and it points back to creation when God gave Adam and Eve the Sabbath as a blessing, a time to spend with Him. Era mi pwung pun epwe chommong chon repwe pwan apasa nge aramas repwe poputa me tumunu ika chechemeni ewe ranin Sapat non ewe atun Kot a ngeni Moses ekkewe 10 annuk. Nge non ach sia anneani Paipen, iwe Paipen a aiti ngenikich me non fen ekkewe annukun Kot, era, oupwe chechemeni ewe ranin Sapat pun oupwe pinini. Wewen nge a fen achema ngenikich ewe fansoun nom, ewe fansoun Kot a fori nang me fonufan, iwe a fori ewe ranin Sapat, ewe efisuen ran. Nge a achema ngenikich ewe fansoun Sapat me nepoputan, iwe ina pwata era chechemeni ewe ranin Sapat oupwe pinini. In fact, in Exodus chapter 16, they're already talking about the Sabbath and Sabbath keeping before Exodus 20, where we find the Ten Commandments given in writing. And we understand that the Ten Commandments, even though they were given in writing, they were in effect from the beginning of time, God's plan from the beginning of time of his human creation. Iwe era pun non puken Exodus sopun 16, me ikenaia sia fen kuna mokutukutun an ekkewe chon Israel apwonueta ewe ranin Sapat. Nge me non Paipen sia kuna pun non Exodus sopun 20, me ikenaia ewe Kot a keran ngeni Moses ekkewe 10 annuk. Iwe sia chechemeni pwe masouen ewe 10 annuk era chechemeni ewe ranin Sapat pun oupwe pinini. Nge an chon Israel pinini ewe ranin Sapat ese poputa non ewe fansoun Kot a ngeni Moses ekkewe 10 annuk, nge chok poputa me mwen an Kot epwe ngeni Moses ekkewe 10 annuk. So this is the editor's note from the book Patriarchs and Prophets. I tried to condense it, and I couldn't find a way to condense it. It's just, I had to share the whole message. So it says, in the command for Israel's release, the Lord said to Pharaoh, "Israel is my son, even my firstborn. Let my son go, that he may serve me." That's from Exodus 4:22 and 23. And the psalmist, that's David, tells us why God delivered Israel from Egypt. He would bring forth his people with joy and his chosen with gladness, and he gave them the lands of the heathen, and they inherited the labor of the people, that they might observe his statutes and keep his laws. That's Psalm 105:43 to 45. And here we learn the Hebrews could not serve God in Egypt. They weren't able to keep his laws, his holy commandments, while they were in Egypt. Upwe chok menapei met ena Anne a apasa. Nepoputan, ena chon mak a apasa nge Kot, ita nge non an kapas ngeni, ifa, non an kapas ngeni Farao ika met ena, non an epwe ereni nge epwe nikitano noun kewe aramas, iwe nge a ita ngeni chon Israel nge nei we at ika nei we anuon, oupwe nikitano pwe repwe tou, pwe repwe tufichin pwisin pin ngeni. Iwe, non menapochun, ekkewe chon Israel rese tongeni ika rese chiwen tumunu an Kot kewe annuk ika rese chiwen pin ngeni Kot pokiten ar ewe nonnom fan nemenien chon Isip. An Kot oua musarano ika angasarano seni fan nemenien Isip pokiten e mochen pwe repwe niwiniti sefan. So in Deuteronomy chapter 5, verses 14 and 15, we find special emphasis given to the portion of the fourth commandment, which requires the manservant and the maidservant to rest. The Israelite was told to remember that he had been a servant in the land of Egypt. They had been slaves in the land of Egypt. They were reminded. And the Lord said, "The seventh day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do any work, your son, your daughter, manservant, maidservant, your ox, your ass, nor any of the cattle, nor the stranger that is within your gates, that your manservant and your maidservant may rest as well as you." Iwe ren pwan non puken Tuteronomi, sia kuna usun an Moses a achema ngeni ekkewe chon Israel pwe ami, ami mi nonnom non fotek ika napanapen, esap fen napanapen, nge ami ekkoch chon amanau ngeni chon Isip. Iwe oupwe chechemeni met popun an Kot angasakemino. Iwe, nupwen ra tou seni fan nemenemen chon Isip, iwe repwe chechemeni pwan an Kot ewe ranin Sapat. Era esap monge ir ika nour chon angang, mwan are fefin, esap nour man, esap monge pisekir repwe angang non ewe ranin Sapat. And remember that you were a servant in the land of Egypt, and that the Lord your God brought you out from there with a mighty hand and by an outstretched arm. Therefore, the Lord God commanded you to keep the Sabbath day. And in Exodus 5:5, we learn that Moses and Aaron did what? They made the people rest from their burdens. That is what Pharaoh said. You're making the people rest from your burdens. Iwe, soposoponon, ren Kot a atoua ekkewe chon Israel seni Isip, iwe a achema ngenir pwe ir repwe asoso seni ar kewe angang me weires meinisin. Iwe chechemeni met ewe Farao e ereni Moses me Aron, ami oua mochen pun oupwe awesano ika asoso ekkei aramas seni ar kewe angang. Nge met en Kot e mochen ngeni ekkewe chon Israel, e mochen pwe epwe fang ngenir ar asoso, ar kinamwe. So, from these facts, we can conclude that the Sabbath was one of the things in which they could not serve the Lord in Egypt, and when Moses and Aaron came with the message of God, they attempted a reform which only increased the oppression of Pharaoh. The Israelites were delivered that they might observe the statutes of the Lord, including the fourth commandment, and this placed upon them an additional obligation to keep the Sabbath strictly, as well as to keep all of the commandments. Sipwe chok saramon menapei met ena e apasa. Wewen ekkewe chon Israel ar repwe nonnom non Isip, rese tongeni repwe apwonueta an Kot ewe ranin Sapat. Iwe an Moses me Aron ra mwareitir, iwe usun nge ita pwan ei minen pwan apochokuna sefani netipen ekkewe aramasen Israel ar repwe pwan chemeni sefani ar repwe pwan apwonueta an Kot ewe ranin Sapat. Nge ren nupwen ra ereni Farao met ewe Kot e mochen faniter, iwe usun ita nge era Moses me Aron re fen chok pwan anapano ewe riaffou epwene tori ekkewe aramasen Israel ar repwene angang weires ngeni Farao. Nge Kot e atouar seni Israel, ika seni Isip pun e mochen pun epwe ngenir ar fansoun asoso. Anyone ever work seven days a week? Era mi wor, seven days a week? Mi wor meinisin a angang non ukukun fisu ran non ew wik ese asoso. I'm sure you've met some people here in Guam who do work seven days a week, right? Maybe fan ekkoch meni kich sia pwan kuna aramas ion ir mi angang non unusen ew wik ese wor ar asoso. And Pharaoh was angry because the Israelites wanted a day of rest, the Sabbath day to rest. Iwe era Farao a fakkun song pun ekkewe chon Israel ra awora eu ran repwe asoso non, nge i ese mochen repwe asoso. So the same day Pharaoh commanded the taskmasters over the people and their foremen, saying, Iwe non Eksotus sopun 5 wokisin 6 era, non ewe chok ran Farao a annuk ngeni ekkewe chon nemeni ekkewe aramas fan pochokun me ekkewe souemwenin angang. You are no longer to give the people straw to make brick as previously. Let them go and gather straw for themselves, but the quota of bricks which they were making previously you shall impose on them. You are not to reduce any of it because they are lazy. Therefore they cry out, "Let us go and sacrifice to our God." Iwe non wokisin 7, 8 era, ousap chiwen ngeni ekkewe aramas fetin mi pwas ne fori pinak usun me nom, pun repwe feino pwisin ioni, nge repwe chok fori ukukun forir pinak usun me mwan. Ousap fakkun ekisikisatiw pun ra chipwang. Iei minne ra apasa non ar sio, Kopwe mut ngenikem pwe aipwe feino o asor ngeni am we Kot. Let the labor be heavier on the men, and let them work at it, so that they will pay no attention to false words. So the taskmasters of the people and their foremen went out and spoke to the people, saying, "Thus says Pharaoh, 'I am not going to give you any straw.'" Iwe, era a pwan soposopono non wokisin 9 me 10, oupwe achou ar angang. Oupwe anganger pwe esap wor fansoun ar rongorong kapas chofona. Mwirin ekkewe chon nemenem fan pochokun me ekkewe souemwenin angang ra feino ren ekkewe aramas o urenir, Iei anon Farao, usap chiwen ngenikemi fetin mi pwas. You go and get straw for yourselves wherever you can find it, but none of your labor will be reduced. So the people scattered through all the land of Egypt to gather stubble for straw. Oupwe pwisin feino kutfetan fetin mi pwas. Nge iteiten foriemi pinak esap fakkun kisikisitiw. Iei minne ekkewe aramas ra feinfetan won unusen ewe fonu Isip pwe repwe feino ioni fengeni fetin mi pwas. And the taskmasters pressed them, saying, "Complete your work quota, your daily amount, just as when you had straw." Moreover, the foremen of the sons of Israel, whom Pharaoh's taskmasters had set over them, were beaten and were asked, "Why have you not completed your required amount, either yesterday or today, in making brick as previously?" Iwe ekkewe chon nemenem fan pochokun ra inemoucher o apasa, Oupwe awesano ukukun foriemi pinak non eu me eu ran usun chok me mwan, nupwen a wor remi fetin mi pwas. Iwe ekkewe souemwenin angang seni Israel mi kefinita me ren noun Farao chon nemenem ra kawet. Iwe ra eisinir, pwata ousap awesi chufen foriemi pinak nanew me ikenai usun chok me mwan? Then the foremen of the sons of Israel came and cried out to Pharaoh, saying, "Why do you deal this way with your servants? There is no straw given to your servants, yet they kept saying to us, 'Make bricks,' and behold, your servants are being beaten, but it is the fault of your own people." Era mwirin ekkewe souemwenin angang seni Israel ra feito ren Farao ra sio ngeni, pwata ka fori ei sokkun ngenikem, am noum chon angang? Resap ngenikem fetin mi pwas, nge ra urenikem pwe aipwe fori pinak, iei ra wichikem, am noum chon angang, nge ei pwisin ami mwan, ika an noum kewe chon angang mwan, esap am. This is an ancient painting from maybe this similar time period where they were actually had drawn how they're making bricks there in Egypt. Ei pwan eu chok chunga re nom ra chunganata me non Israel, sap Israel, pwe non Egypt. Usun an ekkewe chon Israel akkatai nge angang weires nupwen ra nom fan nemenien ekkewe chon Isip. And this is one of the mud brick buildings that's built, a huge warehouse that's thought to be from the time period perhaps of when the Israelites were making bricks. Wow. Iwe ekkan ne imw ika napanapen imw ika iei ne mwan era ika warehouse ika ar nenien storage. Epwe ikkan ekkan imw repwe fori ika ekkewe chon Israel repwe fori seni pokak me ika clay we ekkewe sia kan era enen oris. Iei nouch Paipen chok era fetin mi pwas ika fetin mi pwas nge re kan era ekkewe enen oris mi pwas iwe ra pur fengen me ewe pokak ika ewe clay iwe ra anapanapa och pinok. Iwe ina usun ar tongeni fori eu pinok. And you can see how big that complex is. Wow. And I know, and you know, we might think, well, if it's mud bricks, it's gonna wash away. But it would here. But there, it's desert. It's very dry, and so you can see it's lasted thousands of years. Pretty cool. Non nengeni non ei sasing era, iei ukukun watten ekkan teninimw ekkewe chon Israel ra fori nupwen ra nom fan nemenien ekkewe chon Egypt. And here's another structure, maybe from a similar time period, massive walls built out of mud brick, still living, still existing today. Ua met pwan ikkan ekkan etip ekkewe chon Israel ra pwan fori, o kuna ukukun watten, ina ukukun tekian ika watten ika eriaffoun an ekkewe aramas angang. So Pharaoh said, "You are lazy, very lazy. Therefore you say, 'Let us go and sacrifice to the Lord.' So go now and work, for you will be given no straw, yet you must deliver the quota of bricks." Era Farao a erenir, oua chok chipwang, oua fokkun chipwang. Iei minne oua apasa, kopwe mut ngenikem pwe aipwe feino o asor ngeni ewe Samon mi napanap. Oupwe niwin no iei o angang, esap wor emon epwe ngenikemi fetin mi pwas, nge epwe chok wor ukukun fori ami pinok usun me mwan we. Wewen, ika mwo esap ngenir ekkewe fetin mi pwas ika ekkewe enen oris ar repwe fori ekkewe pinok, nge mi wor ekkewe ukukun pinok Farao a erenir repwe fori non eu me eu ran, ukukun pinok awewe chok ika 300 ika 500. Ika mwo esap ngenir ekkewe fetin mi pwas, nge repwe chok pwan achocho ngeni repwe tikeri ena ukukun pinok repwe fori. So the foreman of the sons of Israel saw that they were in trouble because they were told, "You must not reduce your daily amount of bricks." And when they left Pharaoh's presence, they met Moses and Aaron as they were waiting for them. Iwe, ekkewe souemwenin angang seni Israel ra kuna pwe ra nonnom non osupwang watte nupwen ra rongorong pwe ukukun forir pinok non eu ran esap fakkun kisikisitiw pwe epwe chok usun ukukun ewe ukukun. Nge nupwen ra tou seni Farao, ra feino ra churi Moses me Aaron, iwe ra witiwiti. So if you were one of the foremen, how would you feel? Ika pwe en emon me nein ekkewe chon angang, iwe epwe ifa sokkun memefum ika mefiom? Nothing? Ese wor. Depressed. Depressed. Yeah. They were beaten. They had been beaten, right? They were hurting. And I read that maybe the Egyptians like to beat people on the foot. Did the Japanese do that? Did the Japanese beat people on the foot? Iwe, era met e find out me non ar kutta porausen ifa usun ekkewe chon Isip me riaffou ekkewe chon Israel. Iwe era mi fat pun pwan ar nenien awater iwe fan pecher. Ina pwan ar nenien kawet, iwe re kawe awater me fan pecher ke. Met, era ekkewe chon Sapan ar we nom Chuuk ir mi pwan ina ika, ika rese pwan ina usun, rese pwan mina fan pecher, chon Chuuk? Ese wor, ese sinei. Nobody knows. They don't know. They don't know. I don't have the English for it. Iwe Exodus sopun 20 wokisin 20 ngeni 22, iei met a apasa. Iwe ra urenir, ewe Samon mi napanap epwe nengeni o apungu kemi. Pun oua apungaua kemi fan mesen Farao me noun chon angang. Oua apasa fori met repwe nikemi ren. Mwirin Moses a sap ngeni ewe Samon mi Napanap o apasa, ai Samon, pwata ka feiengaua ekkei aramas? Pwata oua chok kefen akouwonoi kuno ei tou ikei? Omusano. So, So then he says, I went to the king and said what you told me to say, but ever since that time, so Moses is praying to God, right? I went to the king and said what you told me to say, but ever since that time, he's made the people suffer, and you have done nothing to save them. Did you ever complain to God like that? Met, era esap wor fani kopwe kan complain ngeni Kot? Usun Moses, iei a pwan nom wokisin 23, era pun seni ewe fansoun ua churi Farao o kapas ngeni fan itom, iei, era Moses ei a kapas. A fen feiengaua ekkei aramas, nge kosap mo fori och pwe kopwe angasano noum ekkei aramas. Iwe nge Moses a complain ngeni Kot nge, met, en ka tiniei ei tou ikei? Ua feito ren Farao, ua porousa ngeni met ke ereniei, nge iei Farao a fen anapano an ekkei aramas angang. Napano ar weires, napano ar riaffou, nge ese wor met ke fori. So the Bible tells us a number of stories, and always God allows his people to go through times of tribulation, times of trouble. He doesn't just snatch them out. Iwe ra mi chommong poraus me non Paipen, ian kich mi kuna me ia pun Kot ese chok mochen epwe chok angei noun kewe aramas non mecheres chok. Nge mei pwan mut ngeni noun kewe aramas ar repwe pwan mefi usun pwan me riaffoun ewe fansoun mwen an epwe atorou. In Revelation chapter 7, verses 13 and 14, it tells us about those people in heaven who have gone through a great tribulation. It says, these are the ones who come out of the great tribulation. Iwe non Pwarata sopun 7, iwe mi pwan aiti ngenikich pwe mi pwan wor ekkena aramas noun Kot, ir ekkewe ra atenang, ir mi pwan tou seni pwan eu manauen riaffou me mwen ar repwe pwan tonong non nang. So I know some people are preaching about a secret rapture where people get snatched away, but the Bible tells us repeatedly that we will go through a time of trouble. Era mi pung pwe a chommong pwan chon repwe aiti ngenikich pun non ewe fansoun Jises epwe niwin sefan, ita ra era nge Jises epwe chok ifa, sounani kich me uwei kich ita nang, nge sisap kuna ika sisap mefi, nge Paipen mei fat non an pwisin erenikich pun noun Kot kewe aramas repwe pwan nonnom non ekkewe fansoun riaffou. So check this out from Patriarchs and Prophets. The Egyptians, being informed of what was reported among their bondmen, derided their expectations and scornfully denied the power of their God. Ha ha ha! You guys don't worship a true God. You see how horrible, you're slaves. You have nothing. You are nothing. They pointed to their situation as a nation of slaves and tauntingly said, if your God is just and merciful and possesses power above that of the Egyptian gods, why does he not make you a free people? They called attention to their own condition. They said, look at us. We worship deities termed by, which you guys call false gods, yet we're rich and powerful. They declared that their gods had blessed them with prosperity and had given them the Israelites as servants, and they glorified in their power to oppress and destroy the worshippers of Jehovah. Pharaoh himself boasted that the God of the Hebrews could not deliver them from his hand. Mawit, era seni ena puk itan Patriarchs and Prophets, makkei ier pwan emon era, ekkewe chon Isip ra, met sipwe kan era, sikasini. Pokiten ekkewe chon Israel ra nom fan nemenier, iwe ien met ra kan apasa ngenir. Nengeni, ika noumi na Kot mi pung, mi manaman ika mi pochokun, iwe ami ousap nom fan nemeniem. Oupwe fen nemenikem. Ika oupwe fen chon wisen nemenem. Nge pokiten noum kei kot mi pochokun seni noumi na Kot, noumi na Kot mi chofona, nge noum kei mi pung, iwe nengeni ami oua nom fan nemeniem. Oua noum chon angang. Iwe ra kan takirir pwe ifa usun ita nge na manaman nge ekkewe chon Israel ese manaman nour ewe Kot, nge ekkewe chon Isip mei manaman nour kewe kot. When you're following God, don't worry what people say. Don't worry when they make fun of you. You just keep following God. You know He has the power. Amen, amen. Era nupwen sipwe tapweno mwirin Kot ika Jises, kosap pwan ekieki met aramas repwe apasa fanitom. Fakkun fetan no chok, fetan no chok tapweno mwirin Kot ika Jises. And we need to remember that when we're persecuted, that God has promised us a reward in heaven. Iwe ra sipwe pwan chechemeni pwe nupwen aramas repwe esitakich, ika tokikich, ika pwan nikich, chechemeni pwe mi wor ena niwinin Kot epwe ngenikich nupwen a niwinsefan. The Hebrews had expected to obtain their freedom without any special trial of their faith or any real suffering or hardship, but they were not yet prepared for deliverance. They had little faith in God and were unwilling patiently to endure their afflictions until He should see fit to work for them. Many were content to remain in bondage rather than meet the difficulties attending removal to a strange land, and the habits of some had become so much like those of the Egyptians that they preferred to dwell in Egypt. Iwe, sipwe chok achocho ngeni, sipwe pwan amochu me ika summarize-ini. Era mi chommong me nein ekkewe chon Israel, ier ra chok mochen repwe ngaseno seni ewe riaffou ir mi nonnom non, ra mochen repwe chok mwittir me tou seni, nge netiper ese mwo monneta repwe ifa wesewesen kun ngeni Kot. Netiper ese mwo monneta repwe kun ngeni Kot. Iwe, epwe pwan pwisin pwan ifa ngeni emon me emon kich, sipwe kan pwisin uwakichinong non, epwe met ena Kot e mut ngenikich sipwe nonnom non, nge sisap ifa tapwanapwan ika sisap, met sipwe fen era, mochen pwe sipwe chok tou seni ika kuna chok ewe an mecheres, nge sipwe pwan nennengeni ika met ena Kot epwe aitikich me non ena situation sia nonnom non. So let's remember that we're gonna face trials. There's gonna be hard times, and it's only so that God can say, "Hey, trust me more. Trust me through these troubles. Trust me through these trials." Iwe ra mi och sipwe chechemeni, pun ach nonnom non osukosuk ika osupwang, esap ita wewen nge Kot era nge a nikitikicheno. Nge era pwe fen ina ena fansoun Kot a wesewesen kapas ngenikich pwe sipwe epinukunuku i. Sisap fangeta won i, sipwe fen anapano ach nuku non i. And the tragic thing is here is that some people are content to remain slaves. Iere ew watten osupwang, usun chok pwan ekkewe chon Israel, pun ina we nge resap kuna, resap osese neniochu an Kot ewe angang, ra nom non ekkewe riaffou, nge chommong me neir ra mochen repwe niwiniti ewe manauen chon angang. Niwinsefaniti ewe riaffou non Isip. Ami chechemeni, ar we complain ra ereni Moses, ma pwata chok ka fen uweikemto ikeia, nge ai fen sani am aipwe nomono non Isip, ina we ika ewe riaffou nge ifa mei chok wor iwe me met ekkewe. Iere pwan ina ach na osupwang ikenai kich souneng. Pun nupwen sia nonnom non ekkei riaffou ika weires iwe, ifa sia mochen pwan niwiniti sefan ekkewe manau pwe sia ekieki nge Kot ese tumunukich. And I know none of us are in slavery today, but there is another kind of slavery, and that's slavery to addictions, it's slavery to sin, it's slavery to the devil. And some people, Lord have mercy, are content to remain in bondage to Satan rather than to seek an eternity with God. Iwe, kich mi weweiti pun ese wor me neich ikenai, ika non ach ei wenipin ika ion ia sia nonnom ia, ese wor me neich ion kich chon amanau ika ekkoch slave. Ese wor me neich si nonnom non ena kinikinin slave. Nge mi wor eu sokkun manau kich mi ekkoch slave ngeni. Iwe ra kawinei manauen tipis. Ekkoch aramas iwe ra fen sani ar repwe ne nonnomoti non ei manauen tipis, nap seni ar repwe kutta netipen Kot ika ifa sopweno non ar epinukunuku Kot, an Kot epwe tongeni atourachur me non ei manau. So we have to ask ourselves, am I so comfortable in my state of affairs that I have no desire for heaven? Am I so like the people around me that there's no difference between me and them? Am I truly seeking God? Iwe ra ekieki, auchean kapas eis sipwe pwan pwisin emon me emon me eisini. Met, ngang mi ifa usun nonnomui ikenai, mei chok nonno ngeni pwan nonnomun ekkei me esap ren ach sipwe itini emon me emon, nge kich mi kuna ion kan ir mi nonnom non ei manauen fonufan. Iwe sipwe katon ika kich mi chok nonno ngeni ena manau ir mi manaueni, ika kich mi chuen nonnom non manauen tipis, kich mi ina ne content ika pwapwa ren ia wis sia nonnom ia, mi wor sokkofesenin manauei, manauer ika ewe chok manauei ngang mi nonnom won. Daniel chapter 12 tells us there will be a time of distress such as has not happened from the beginning of nations until then, but at that time your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Non puken Daniel sopun 12 a afata ngeni kich pun epwe wor ei fansoun riaffou, ika ei fansoun weires epwe fis. Esap mwo nge wor och epwe usun ei fansoun, epwe fis ngeni aramas meinisin. Nge era, ion chok iter a mak non ewe puk, ewe puken manau, ir resap, ifa, ir repwe delivered, ika repwe tou seni ekkei fansoun riaffou. We may feel like we've gone through some serious trials in our lives, and maybe we face some real challenges, but the Bible tells us that there's a time coming that we can't begin to imagine. But I'm gonna say this, that the Egyptians faced, they faced some huge challenges, and how much better to be on the Lord's side when the trouble comes. Amen, amen. Era ina sipwe kan ekieki pwe ikenai sia nonnom non watten osukosuk me osupwang ika riaffou. Nge Paipen mi erenikich nge era epwe wor ena fansoun riaffou epwe fis ngenikich aramas meinisin. Iwe ena fansoun nupwen epwe waroto, iwe esap wor ena fansoun riaffou epwe nonno ngeni, pwe epwe wesewesen eniweni. When the troubles come, we can hold on to the promises. And there are promises. And Genesis 50, verse 24 says, And Joseph said to his brothers, I'm about to die, but God will surely come to your aid and take you up out of this land to the land he promised on oath to Abraham, Isaac, and Jacob. That was the promise given to Joseph, or Joseph gave to his descendants and relatives. Iwe, era met sipwe fori, sipwe chok komochunuk won ekkewe pwon an Kot sia kuna me non Paipen. Mei chommong ekkei pwon, ewe neir e mak non puken Genesis sopun 50 wokisin 24 sipwe anneani. Era iwe Joseph a ureni pwin kewe, Ngang upwe ne mano, nge Kot epwe fakkun anisikemi, epwe emwenikemiu seni ei fonu, ren e kapas me non Isip, o eniwinikemi no non ewe fonu a pwon ngeni Apraham, Isaac me Jakob. Another promise that had been given to them that they could hold on to, God had said to Abram, Know for certain that your descendants will be strangers in a land that is not theirs, where they will be enslaved and oppressed 400 years. So there was a promise that they would be enslaved, but how many years? 400 years, right? And if they were to be thinking and praying and seeking and remembering the promises, they would know that the time was at hand for their deliverance. Amen, amen. Iwe, Genesis sopun 15, wokisin 13. Era Kot a apasa ngeni Apraham pwe repwe sinei pwe mwirimwirin kewe repwe ekkoch waseno non eu neni, iwe repwe ekkoch chon amanau non ukukun 400 ier. Iwe era ika pwe ekkewe aramas, ekkewe chon Israel, ika ewe re komochunuk won an Kot kapas ngenir, an Kot pwon ngenir, repwe sinei pwe ewe ukukun fansoun repwe chon amanau, mei wor fansoun ar repwe ne wesino. Iwe, ita ma ururun esap wor ar epinukunuk ngau pun, nupwen a arapakkan ewe ier epwe ne wes, iwe epwe ne fen wor ar epinukunuk, epwe ne pwonueta met ewe Kot a erenikich. So hold on to the promises and study the prophecies, and we will see that we live in a time when Christ's coming is near. Iwe era pwan ina chok usuch. Sipwe anneani Paipen, anneani ekkewe pwon an Kot ngenikich, sipwe kuna ifa ukukun toau ach iei seni an Kot ewe niwinsefan, iwe sipwe ifa sinei met Paipen a apasa. Because the deliverer is coming, amen? Pun ach ewe chon angasakichino epwe ne niwinsefan. So Moses, we're picking up the story now, Exodus chapter 5, 21 and 22. And Moses returned to the Lord and said, O Lord, why have you brought harm to this people? Why did you ever send me? Ever since I came to Pharaoh to speak in your name, he's done harm to his people, and you have not delivered your people at all. Iwe era Moses a complain ngeni Kot, ika apasa ngeni Kot, pwata ka tinieito ikei? Ka uweieito ren Farao pun upwe chon kapas ngeni, nge ese wor met ke fori. Seni fen neputan om ka tinieito, a fen napeno met ei Farao e for ngeni noum aramas, a fen napeno an eriaffour. And the Lord, remember, he had seen, right? He had heard, he felt that affliction, he saw, and now he's going to help. The Lord said to Moses, Now you shall see what I will do to Pharaoh, for under compulsion he will let them go. Under compulsion he will drive them out of his land. And God spoke further to Moses and said to him, I am the Lord. Iwe pwan chechemeni ewe wokisin neputan si apasa nge Kot a rongorong, pwan met ewe, a pwan chechemeni. Iwe, mwirin ren Moses a kapas ngeni ewe Samon, iwe, ewe Samon mi Napanap a ureni Moses, iei kopwe ne kuna minne upwe fori ngeni Farao, pun ren pei mi manaman upwe pochokun ngeni Farao, pwe epwe tinireno, ewer epwe asureno seni fonuan. Iwe Kot a ureni Moses, ngang ewe Samon mi napanap. God says, I appeared to Abraham, Isaac, and Jacob as God Almighty, but by my name, Lord, I did not make myself known to them. I also established my covenant with them to give them the land of Canaan, the land in which they sojourned. Era ua pwa ngeni Abraham me Isaac me Jacob, ren itei we Kot mi unusen manaman. Nge usap esinei ngenir itei, ei Samon mi napanap. Ua pwan fori ai pwon ngenir, pwe upwe ngenir ewe fonu Canaan, ewe fonu ra fen asoso non usun chon siamu. And God too has promised us a land, a promised land, amen? A land that's out of this world. Nge Kot a pwan ngenikich ei fonuen pwon, ei fonuen pwon ese nom fonufan. Furthermore, I have heard the groaning of the sons of Israel, because the Egyptians are holding them in bondage. I've remembered my covenant. Say therefore to the sons of Israel, I am the Lord, and I will bring you out from under the burdens of the Egyptians. I will deliver you from their bondage. I will also redeem you with an outstretched arm and with great judgments. Nengeni met Kot a apasa. Era ngang iei ua rong an ekkewe aramasen Israel ngungu ren ar riaffou, pun chon Isip ra amwocharetiw o nounir amanau. Iwe ua chechemeni ai we pwon ngenir. Iei minne kopwe urenir ekkewe aramasen Israel, ngang ewe Samon mi napanap, upwe emwenikemiu seni fan ami angangochou ngeni chon Isip. Upwe pwan angasakemi seni ar nounikemi amanau, o amanauakemi fan pei mi manaman o ren apung mi napanap. Then I will take you for my people, and I will be your God. You shall know that I am the Lord your God, who brought you out from under the burdens of the Egyptians. I will bring you to the land which I swore to give to Abraham, Isaac, and Jacob, and I will give it to you for a possession. I am the Lord. Iwe, upwe nounikemi pwe oupwe aramasei, nge ngang upwe ami Kot. Oupwe sinei pwe ngang ewe Samon mi napanap, ami we Kot mi emwenikemiu seni fan ami angangochou non Isip. Upwe pwan emwenikeminong non ewe fonu ua pwon ngeni Abraham, Isaac me Jacob pwe upwe ngenikemi pwe fonuemi. Ngang ewe Samon mi napanap. So Moses spoke thus to the sons of Israel, but they did not listen to Moses on account of their despondency and cruel bondage. And the Lord God spoke to Moses, saying, Go tell Pharaoh, king of Egypt, to let the sons of Israel go out of his land. Amen. Iwe era Moses a ureni ekkewe aramasen Israel ekkei kapas, nge era ir resap fokkun auseninga, pun a tatakis netiper ren an chon Isip nounir amanau. Iwe era mwirin ewe Samon mi napanap a kapas ngeni Moses o a ureni, kopwe feino o ureni Farao, ewe kingen Isip, pwe epwe mut ngeni nei kewe aramasen Israel pwe repwe tou seni fan nemenian. I hope we won't be like the children of Israel who refused to listen to Moses because of their despondency of their bondage. We need to open our hearts, open our ears, open our minds to the Lord's prophets. Era sipwe fakkun suki ekiek, suki netipach ngeni an Kot kapas, ika pwan ngeni ekkewe puken osini. Aweita sisap usun era ekkewe aramasen Israel, rese chiwen nuku met ewe Moses a feito pun epwe urenir. So Moses spoke before the Lord, saying, Behold, the sons of Israel have not listened to me. How then will Pharaoh listen to me? For I am unskilled in speech. And the Lord spoke to Moses and Aaron and gave them a charge to the sons of Israel and to Pharaoh, king of Egypt, to bring the sons of Israel out of the land of Egypt. Nge Moses a ureni ewe Samon mi napanap, nengeni ekkewe aramasen Israel, resap auseningaei ika resap nukuei. Epwe ifa usun an Farao epwe pwan mochen ausening ngeniei, nge ngang fen emon mi angangau ne kapas? Nge ewe Samon mi napanap a kapas ngeni Moses me Aaron, a akunoro ren ewe kingen Isip, pwe epwe emwenau ekkewe aramasen Israel seni ewe fonu Isip. Then the Bible gives us the lineage of how Moses and Aaron are descended from the tribe of Levi. I'm not gonna read it all for you, but it does tell us here in Exodus 6:19 to 22, it says, Amram married his father's sister, Jochebed. She bore him Aaron and Moses. And it just gives us their genealogy, their ancestors. Iwe non soposoponon ekkewe wokisin non Exodus sopun 6, iwe a aiti ngenikich usun tettenin mwirimwirito, Moses. Iwe non wokisin rue, era Amram a punuweni Jokebed, fefinen saman we. Iwe Jokebed a nouni Amram, usun era Aaron me Moses. Nge ierin manauan Amram ukukun 137. And if it bothers you that he married his father's sister, remember that up until, from the time of Adam and Eve, all the way down through, they married their close relative. God didn't forbid that. They were all close relatives, pretty much, until God gave them the command during the Exodus in the desert that they would no longer marry their close relative, only someone who wasn't a close relative. Iwe, are ika pwe kich mi pwata ren en wokisin, en era nge Jokebed, Amram a punuweni fefinen saman we. Iwe era sipwe chechemeni pwe seni Adam me Eve tori ei fansoun, iwe pokiten chokukkunun aramas iwe Kot mi mutata famini ika mommongeang ika inan tettenin inenap ngeni nau ar repwe punufengen. Iwe nge seni ewe fansoun a touau ekkewe chon Isip seni Israel, iwe me ikena ia Kot ese chiwen mutata pokiten a chommongeno aramas. And then the Bible goes on and tells us about Aaron and his descendants. Of course, he was chosen as the priest, and his descendants became the priests of Israel. Iwe mei pung pun Aaron, Kot a finata pun i epwe ewe ekkewe aewin souasor mi nap nein chon Israel. So it came about on the day when the Lord spoke to Moses in the land of Egypt, that the Lord spoke to Moses, saying, "I am the Lord. Speak to the Pharaoh, king of Egypt, all that I speak to you." Iwe non Exodus sopun 6, wokisin 28 ngeni 29. Era non ewe ran nupwen ewe Samon mi Napanap a kapas ngeni Moses me non ewe fonu Isip, a ureni, "Ngang ewe Samon mi Napanap. Kopwe esine ngeni Farao ewe kingen Isip meinisin minne ua uronuk." But Moses said before the Lord, "Behold, I'm unskilled in speech. How then will Pharaoh listen to me?" Iwe era Moses a ereni ewe Samon, "Nengeni, ngang emon mi nipwakingaw non kapas, epwe ifa usun an Farao epwe ausening ngeniei?" So I want to take you to Psalm chapter 70, verse 5, as we wrap up. David says, "I am afflicted and needy. Hasten to me, O God. You are my help, my deliverer, O God. Do not delay." Iwe era sia mochen epwe kan pwan achema ngenikich ewe wokisin, Konfen sopun 70 wokisin 5, iei met Tafit a apasa. "Nge ngang ua woungau o osupwang. Ai Kot, kopwe kaito rei. En ai chon aninnis me chon amanau. Ai Samon mi Napanap, kosap mang ne anisiei." In the midst of our troubles, we need to remember that God is our deliverer. He's going to allow us to face some difficulties, some hardships, but He's promised He will deliver us. Nupwen ach nonnom non ach riaffou ika osukosuk, ika ese pwan nifinifin met chok ka nonnom non, kopwe chechemeni pwe mi wor ach Kot ion a pwon pun epwe angasakich. Esap pokiten Kot a, sipwe ekieki ika a mangeitikich, nge ita sia ekieki Kot ese chiwen etenekikich. Nge Kot mi fakkun tongeikich. Nge Kot a mochen ika pwan mut ngenikich ach sipwe pwan mefi met mi mochen epwe aiti ngenikich non ekkewe osukosuk ika riaffou pwe sipwe fen kuna, ika sipwe fen anongonong won Kot. So this is what I hope you'll take home today. First of all, when God calls for the deliverance of His people, there will be persecution. Don't imagine that there won't be. We're going to face some persecution. Iwe mi wor ekkei unungat mettoch sia mochen sipwe chechemeni non soponon ach ei, ika ei afanafan ngenikich ikenai. Era nampa eu, nupwen Kot a kokkorikich pwe sipwe tou seni fonufan ika tou seni met chok sia nonnom non, era sisap ekieki ita esap pwan wor sokkun riaffou sipwe pwan churi me non na osukosuk. And God's Sabbath, His seventh day, it's been a test. It has been a test down through history. It can be a test today because the Egyptians want you to work on Saturday. And it will be a test for God's people in the last days. Amen. Amen. Iwe era usun chok pwan ei ranin Sapat. Nupwen sia pwan sinei ei ranin Sapat, sia mochen sipwe pwan pin ngeni Kot non. Oupwe pwan sinei pwe oupwe pwan churi ika sipwe pwan churi riaffou me sossot me ren. Usun chok pwan ekkewe chon Isip, met re fori ngeni ekkewe chon Israel. Ra eriaffou, rese mut ngenir repwe asoso. Iwe pwan ina met Setan ika fonufan epwe fori ngenikich souneng. Esap mochen pwe sipwe asoso, ika sipwe pwan feito ren Kraist sipwe angei an asoso. You might think, "Wow, well, why do I want to be a Christian then?" But I think it's the Psalms that says, "Better is one day in your house than 1,000 elsewhere." We need to hold on to the promises when the trials come, because our deliverer has promised he will return. He delivered the Egyptians. He delivered Noah through the flood. He will deliver us in the last days. Iwe ra sipwe chechemeni ach sipwe komochunuk won ekkei pwon an Kot ngenikich. Pun ika Kot a apasa nge epwe angasakichino, iwe Kot epwe chok fakkun angasakichino. Ese pwan nifinifin met sokkun riaffou ika persecution ka nonnom non, epwe pokiten ewe, en mochen kopwe anneasochisi ewe ranin Sapat, ika pokiten ka fang ngeni Kot manauom. Nge kopwe chechemeni pwe ika pwe Kot a pwon pun epwe otufichikich ika angasakichino, iwe i epwe fakkun angasakichino. So will you be content? Will you be happy to just stay a slave in Egypt? Iwe met, kopwe chok pwapwaiti om kopwe chok nonnom non Isip, kopwe chok pwan emon chon angang ngeni tipis? I'm glad you didn't raise your hand. Let's not be content to be a slave in Egypt, amen? Are sisap fakkun pwapwa ach sipwe ekkoch chon amanau ika nonnom utichok non ewe manau ren chon Isip. Let's remember our deliverer is coming. He's promised us a heavenly Canaan. Let's prepare for that every day. Let's be faithful now. He will see us through. Sipwe chechemeni ekkewe pwon Kot a ngenikich. A pwon pwe epwe angasano ekkewe chon Israel epwe wano non ewe fonuen pwon Kenan, nge ikenai a pwan ngenikich ena pwon, pwe epwe pwan angasakichino, epwe wano kich non pwan ewe fonuen pwon non nang. Would you say, "Lord, help me to be there"? Nge kopwe apasa, fini om pwe kopwe apasa, "Kot, anisiei pun upwe nom ikena, ika pwe nom non nang." Amen. We need his help. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iotek, mein Gott, Heavenly Father, we just praise you that you are coming soon. We've had troubles, we have troubles. We see that there might be troubles in the future, Father, that may be more difficult than we face. And Father, sometimes we get a little scared, but Lord, help us to have peace in our hearts. We know that you've delivered in the past, and that we know that you can do it again. Even through the midst of the plagues, the Israelites were untouched. And Father, we pray that you would see us through those trials that are gonna come, that you would protect us, Father, and that you would bring us to our heavenly home one day very soon. Help us, Father, to be faithful to you, to be faithful to your Sabbath, to look for your soon return, Father, to look for the promises, to believe in the promises, and to hold fast until you come, Father. May your Spirit be in our hearts. In Jesus' name we pray. Amen. Kinisou chapur.